Сыктывкарын котыртісны сьӧкыд атлетикаысь странаса первенство. Такӧд йитӧдын Комилӧн юркарӧ воисны 43 регионысь медся вына спортсменъяс. Артмис-ӧ налӧн венны кутшӧмкӧ сьӧкыд рекорд, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Стой! Стой! Анастасия Черемныхлӧн тайӧ выль рекорд — 80 килограмм, 45 килограмм сьӧктаӧдз спортсменлӧн. Войвыв Осетияысь ныв та вылын оз кӧсйы ӧвсьыны, нӧшта ӧтчыд и ӧні — 85 килограмм. Но тайӧ видлӧмсӧ эз лыддьыны, и та вылӧ видзӧдтӧг Анастасиялӧн первой места. Кык упражнениеӧн ныв петкӧдліс 144 килограмм. Кавказысь спортсменка — Россияса кык пӧвста чемпионка. Но шуӧ, век эмӧсь сэтшӧмъяс, кодъяс вынаджыкӧсь. Не стоит недооценивать соперников. Все боролись до последнего. Кто как мог, выступил. Ыджыд сьӧкта спортын этша лоны вынаӧн да нюгыльӧн. Сьӧкыд атлетикаын тӧдчана и пытшкӧс ру, шуӧ Ямал-Ненеч кытшысь Алина Минулина. Нывка — спортса мастерӧ кандидат. Вермӧмъяс шедӧдӧ быдлунъя тренировкаясӧн. Не нервничать, не переживать. Спокойно делать как упражнение. Волнение мешает. Сьӧкыд атлетика федерация эз нин ӧтчыд нуӧдлы Сыктывкарын Россияса ордйысьӧмъяс. Кык во сайын республикаӧ сідзжӧ волісны странаса медвына атлетъяс. Это самый красивый вид спорта. Тайӧ медся мича спорт сикас, медся демократичнӧй, спортлӧн подув. Волӧй, радейтӧй, асьныд видлӧй, аддзыланныд, кыдзи ставыс вӧчсьӧ. Ми уна тор вӧчам, медым нуӧдны ордйысьӧмсӧ республикаын. Медводдза лунӧ петкӧдчисны юниоркаяс Москваса область, Башкортостан, Ростов да мукӧд каръясысь. Уналы ковмас на петкӧдлыны локтан лунъясӧ. Комиысь атлетъяс вермасясны победа вӧсна юнь квайтӧд да кӧкъямысӧд лунъясӧ. Республикаӧс петкӧдласны Данил Кузнецов, Виктория Орлова да Евгения Жукова.